Сән менд бәәнт, күндтә телехәләгәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Җаһнярҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгт 2021-гч җилд селәнә һазрт сән кец-таал тогталһна төсвс күцәлһн төгсв. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцсар, мана таңһч селәнә һазрин комплексн делгрлт гидг көтлврт цааранднь шунмһаһар орлцҗана. Энтн таңһчин селәдт сән кец-таал тогталһна төлә сән арһ болҗана гиҗ таңһчин Толһач келв. Тиигәд 16 селәнә муниципальн бүрдәцд сән кец-таал тогталһна 20 төсв күцәгдв. Тер мет Целинн болн Хар Һазра районд хойр төсв төгсхдән өөрдҗ йовна. Таңһчин Толһач селәнә эдл-ахун министерствд күцәсн көдлмшин ханлтан өргәд, 2022-гч, 24-гч җилмүдин зурад көлгн күчнә инфраструктур делгрүллһнә төсв болн гер-бүүр хулдҗ авлһна эрлһ белдсн бәәнә гив. Аһу ик көдлмш эн туст кегдв, болн тер бийнь мана таңһч эн көтлврт цааранднь чигн өөдән кемҗәнд орлцх зөвтә гиҗ таңһчин Толһач темдглв. Селәнә һазрт сән кец-таал тогталһн энтн мана таңһчд җирһлин таалын чинр ясрулһна һол төрмүдин негнь болҗана гиҗ Бату Хасиков темдглв. КалмГУ-н номин дегтрин саңд Әрәсән орн-нутгин хүүвин депутат Бадм Башанкаев оютнрла болн багшнрла харһв. Университетин ректор Бадм Салаев ханлтын нүр үгән секв. Харһлтын йовудт университетд цергә-сурһулин цутхлң, медицинск зөрүлт секлһнә, вузин шин корпус болн оютнрин общежить тосхлһна, таңһчиг уудг усар болн электр күчәр тетклһнә төрмүд босхгдв. Тер мет багшнр болн оютнр депутатд зәрм төрмүдәр сурврмудан болн некврмүдән өгв. Депутат болсн карьера чанрин, тер тәвн зөтә болтха, теңгр бурхн евәләд, кесн санснь санаһар дөрвгәр бүтдг болтха, күмн әмтнд туслмҗта болтха, Әрәсәд туслмҗта, мана Хальмг Таңһчд туслмҗта, мана университетд чигн туслмҗта болтха, туслмҗта болтха, керг-үүлән барвта, кесн санснь санаһар бүтәд, амулң җирһл эдләд йовхитн теңгр бурхнас сурч йөрәҗәнәв. Шидр Элст балһсна администрацд хүвс салькнас иштә учрсн аюл уга келһнә бачм штабин сүүр болв. Профильн яңгудын элчнр Элстд болн балһсна эргндк бәәх поселкудт салькнас иштә учрсн йовдлмуд шинҗлҗ хәләв. Чаңһ салькнас иштә зәрм олн патьрта гермүдин орань эвдрв. Электр күчнә линь тасрв. Унсн модыг ГЗХ-н көдләчнр тер дарунь зөөҗ һарһв. Медицинск дөң керглгдсн йовдлмуд учрсн уга. Аюлын хөөн учрсн йовдлмудыг ясрулһна көдлмшин диг-даран болн болзг батлгдв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Элстд «Негдсн Әрәсә» партин 20 җилин өөнд нерәдгдсн байрин керг-үүлдвр болв. Партин региональн әңгин сегләтр, таңһчин Улсин Хуралын (Парламентин) ахлач Анатолий Козачко байрт орлцачнриг йөрәв. Энтн партин болн цуг орн-нутгин төлә темдгтә өөн гиҗ эн темдглв. Партин төсвс эрүл-менд харлһна, спортын, сойлын, ЖКХ-н болн балһсна кец-таалын шаңһа көтлврмүдин ул тогтав. Региональн әңгин һардвр болн шунмһа орлцачнр байн дамшлт хоршав. Тернь чинртә төрмүд хаһллһнд туста болна. Эн өдр Элст балһсна хургин ахлач Николай Орзаев, сити-менеджер Дмитрий Трапезников, ЭГС-ин депутатнр болн партин гешүд таңһчин олна политическ бәәдл-җирһлд орлцдг төләдән ханлтын бичгүдәр болн күндллһнә һашгудар ачлгдв. Хальмг Таңһчд түрүн болҗ ташан яснь кесг һазрт хамхрсн күүнд меслһ кев. Терүг Жемчуевин нертә таңһчин больницин травматологуд кев. 27-та залу күн хаалһд зеткртә йовдлд харһад ик шав авсмн, ясмуднь хамхрсмн. Тиим шав авсн улсиг федеральн цутхлңд меслһ кехин төлә йовулна. Болв эн залу күүг олн зүсн шав авсна учрар хол хаалһд күргдг арһ уга бәәсмн. Энүнд түргн хирургическ дөң кергтә билә. Хальмг эмчнр Элстд күнд меслһиг кеҗ чадв. Эндр эднә келсәр, залу күн бүклдән эдгҗәнә, тегәд эн удл уга хәрхнь маһд уга. Элстд полицин көдләчд мөңг өгснә болн медәд бәәҗ зака эвдсн йовдл һарһлһнд туслсн йовдлар уголовн керг бүтәгдв. Мөшклһнә комитетин региональн заллтын барин церглтд зәңглсәр, Элстд бәәдг арһлач болн Ставрополь крайин бәәдг күн зака эвдсндән гемшәгдҗәнә. Ода талдан төрмүдин тускар. Хальмгин зарһин приставмуд Элстин болн Целинн района баһ тетквртә өрк-бүлмүдин бичкдүдин төлә мөсн деер йоста шин җилин илвтә йовдл белдв. 10 күүкн көвүн инструкторин һардврт одахн секгдсн «Джунгар» гидг мөснә бәәшңгин мөсн деер дошад, цаган сергмҗтәһәр давулҗ чадв. Спортивн учреждень эн бичкдүдин төлә өңгәр абонемент белглв. Зарһин приставмудын региональн заллтын барин церглтин һардач Делгр Бадгаеван келсәр, бичкдүд эн үвлин кемд долан хонг болһн 45 минутдан мөсн деер дошҗ чадхмн. «Мини керг» гидг цутхлң буйнч седклин керг-үүлдвр бүрдәв. Таңһчин әмтн үрән һанцарн асрҗах болн олн үртә өрк-бүлмүдт шин җилин белг белдхд дөңгән күргҗ чадҗана. Эн керг-үүлдврин һол күслнь баһ теткврта улст дөң күрглһнә керг-үүлдврмүдт бизнесин элчнр орлцхиг урмдулһн болҗана. Эн кергт күн болһн орлцҗ чадҗана. Терүнә төлә декабрь сарин 22 күртл удан хадһлһнд эд-тавр, хувц-хунр, наадһас, дегтрмүд, канцелярск эд-тавр болн нань чигн тоот авч ирх кергтә. Хотл балһсна Лермонтовин нертә уульнцар 7-гч «А» гидг хайгар бәәшңд арһлачин герт 1-гч давхрт цуг тоотыг цуглуллһна яршгт бәәнә. Хөөннь цуглрсн белгүдиг таңһчин әмтнә социальн теткврин комплексн цутхлңд күргҗ өгхмн. Хальмг Таңһчин оютн «Твой ход» гидг оютнрин һоллгч марһана дииләч болв. Бадма Давунов 1 сай арслңга мөрә авх 200 лауреатнрин тоод орв. Тер мөңгиг сурһульд, эврәннь төсв күцәлһнд болн делгрүллһнд, гер-бүүрин таал ясруллһнд олзлҗ болхмн. Тер мет 5 процентнь эврәннь һол күслд олзлҗ болхмн. «Твой ход» гидг оютнрин цугәрәсән марһан түрүнд болҗ давулгдв. «Әрәсә — арһсин орн-нутг» гидг АНО, «Росмолодёжь» болн оютнрин клубмудын келн-улсин лиг болн Әрәсән номин болн деед сурһуль-эрдмин министерствин дөңгәр эн марһаг бүрдәв. Ут тоодан мана орн-нутгин деед сурһуль-эрдмин бүрдәцсин 560 миңһн оютн терүнд орлцхин төлә эрлһән орулсмн. Баһ Дөрвд селәнд «Зурач» гидг галерейин нүүдл һәәхүл байрин таалд секгдв. Районд әмтн өңгәр Хальмгин нертә болн шинкән үүдәгч хаалһан эклҗәх зурачнрин үүлдврмүд хәләҗ чадхмн. Тиигәд Ирина Надбитова, Герензел Багаева, Хулхачи Кикеев, Халга Паваева, Тимур Цанхлаев, Владимир Ашланов болн нань чигн зурачнр үүдәврмүдән олна оньгт тусхав. Һәәхүл секлһнд цифрин делгрлтин министр Алексей Этеев болн Баһ Дөрвдә района толһач Саран Клиджиев орлцв. Һәәхүл декабрь сарин 5 күртл болхмн. Хөөннь эн Ик Буурла болн Хар Һазра райодт үүлдхмн. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, ирх җилд эдн талдан райодт бас эн һәәхүл давулхар зуралҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.